What if God give you something and him be dey expect say you go give am report? And one day, him come ask you, say that thing wey him give you, how far? Now, for the last video wey we do about the end time, to tell us the kind of things wey Oga Jesus dey talk about wetin go happen and how we go fit prepare ourselves, we been look concerning the 10 virgins. And if you never watch am, make you watch the last video. E dey here. Today, we dey move forward go the second parable wey Oga Jesus bin talk, and that one na the parable of the talent. So wetin dey inside the parable of the talent wey e gatz do with us and the end time? Make we enter the matter. You see, the story there or the parable for there, Oga Jesus, according to the book of Matthew chapter 25, from verse 14 go reach verse number 30, Oga Jesus bin dey talk about, bin dey tell us about a master wey be say he wan travel. He come call him servant dem, come give dem wetin dem dey call talent, or wetin we fit call for this our own generation, resources. He give dem. One, he give five. One, he give two. And one, he give only one. All of them with different, different amounts na him give them. But one expectation na him get. Na one thing dey in mind. And he give them one differently, because according to Bible, all of them no get the same ability. Na him be do that one, him come travel. So for the story so, after the oga don travel, the servants dem, now na their time to do wetin dem suppose to do. Bible tell us, according as Oga Jesus talk the matter, two of the servants dem take risk. Dem take risk. Dem take that thing wey the oga give dem, dem go trade am. Dem carry am go do business so that the thing go grow. And as dem do the business, as dem take that risk, the thing work for dem. E grow, e multiply. The third servant, the third person wey dem give, the thing wey dem give am, him carry am play safe. Carry am play safe. Instead of am to take am do business, him go hide am. Him go hide am. Na there he hide am, na there he keep am. When the master come return to come take account wetin happen, Jesus tell us for that parable say two of them wey take risk, wetin the master tell them say, "You do well, you be good servant, you do well, you do well." Now, for the third one wey no carry him talent take do anything, wetin the master come tell am? Jesus too talk the matter. He say, wetin he tell the master say, "You, the servant, you be wicked and lazy servant." Na him be the thing wey tell am. Wetin all this thing wey Oga Jesus talk mean? Wetin he dey try tell us today, for this period wey we dey? He dey tell us say, even though as human being wey we be, sometimes we dey freestyle, we dey carry God play anyhow. We dey joke with all the thing wey God don give us. We no dey take am seriously. E get the things wey we suppose know, wey God dey show us. Number one, say God don give everybody calling. Calling be say, if you want the person interest, if you get the person for mind, you go call am. If na for where you go chop, wey dem call restaurant. If you call the waiter, na because say you dey interested for the waiter, that's why you call am come to yourself. So God give everybody, e dey call everybody. For example, for the book of Mark chapter 3, verse 13, the Bible say Jesus go on top mountain. And as he go there, he come call the people wey he want, and dem too, dem come come meet am for there. So e mean say God get interest for everybody wey he create. Na im be the thing wey e dey try show us here. Because like these three servants, he call them. Just as God fit dey call you today, say make you come. Secondly, be say he give everybody gift. Yes o. For this talent so, na talent, no be dem get that talent, no be dem get that resources. Na the oga get am, he give them free free. So for this life too, e possible say you wey dey watch me, e get something wey dey special about your life, wey Baba God give you. No be say na wetin you learn, no be say na wetin you carry, wetin you go collect from certificate or certificate. No, even the certificate and certificate sef, na still God help you, na the gift of God. Another thing, life wey you get, na the gift of God. You no carry life come. Na somebody give you life wey you dey. So that one na the second thing wey God don give everybody. The investment wey he don make. One, na the calling wey he dey call people. Secondly, na the gift wey he don give people. Thirdly, na responsibility. For every person wey he create, he give that person responsibility. Meaning say, the thing wey I give you, you must take control of am. You must handle am well, because one day you go also still give account. Responsibility. Number four thing wey Baba God invest in every person na opportunity. Yes, opportunity to take check, to take demonstrate that ability, that gift wey he give you. Because even if say you get the gift and you no get opportunity to use am, e no go work. So Baba God wey give you gift, wey give everybody gift, wey give these servants dem gift, he equally give them opportunity. For them, the opportunity na to go trade. Your own opportunity fit be say na to sing. E fit be say you dey work for one company. E fit be say you dey do one thing or the other. But Baba God don give you the opportunity. He give you. Then last last, one of the things wey he invest too, wey many people dey carry play, even for this we enter, na time. Time, time, time. Baba God give these servants dem the time to do business before he come back. He give them enough time. Just as he dey give some of you sef wey dey watch me time, make you decide to do wetin dey correct, time to follow am, time to give am chance, time to listen to am, and time to do wetin he don call you to do. Because these three servants o, he give them assignment. He say, "Carry this thing wey I give you, go take do business until I come back." You, your own gift fit be the life. Wetin you dey carry your life take do? So na this thing na Oga Jesus dey try show us. The question no be say, the thing wey dey matter na the matter wey dey ground now. No be say whether you get or you no get. Because as e dey so, everybody wey Baba God create get something special. But the question now na, the one wey you get, because you fit dey talk say, "I no get plenty." The small wey you get, wetin you dey do with am? Na im be the koko of wetin we dey try share for this, but wetin Oga Jesus dey tell us so. Even the small wey Baba God give you, wetin you dey do with am? Na im be the matter. For this end time, when you look the matter for that Matthew 25, everything wey Oga Jesus dey try talk, wetin he dey tell us, no be say he dey try talk, he dey tell us. Be say for this end time, Baba God dey look for servant wey dey faithful. E dey look for servant wey go do wetin im tell dem. E dey look for servant wey dey obedient, wey dey follow instruction. E dey look for servant wey be say anything wey im give dem, dem go handle am well. Whether na money, whether na opportunity, whether na position, whether na people, whether na family, whether na company, anything wey Baba God give dem, dem go handle am according according. Na those kind of people na im Baba God dey look for for this end time. No be people wey dey compare themselves, say, "Ah, I no get wetin the other people get." Like these servants now, the one wey dem give one fit dey vex, say, "How dem give am one when dem give the other one five?" No be time to compare, because the person wey give you wetin im give you, e know wetin you go fit do. No be time to give excuses, because sometimes when people don get, when Baba God don bless people, dem go take that same blessing take give excuse. For this story now, this parable wey Oga Jesus tell us, the man wey dey there dey talk say im dey fear. Im own excuse say fear. Another person go fit be say, "Ah, I just born pikin, I no fit dey carry my pikin dey do this thing. Ah, my business. Ah, no, my work. Ah, I just marry. Ah, this, ah, that." Excuse, excuse upon excuse. The same thing wey Baba God take bless you, na im carry dey give am excuse wey no make you deliver on the assignment wey e don carry give you. Baba God no dey look for those people for this end time. He no dey look for those people. Wetin he dey look, as I don tell una before, na obedience. Na person wey go show working according, according as Baba God want am. Show working, productivity. Yes o, for the assignment wey he don give you so, na wetin Baba God dey find. If you study the parable, you go see say na wetin he dey find. Na wetin he dey find. He call the third person wicked and lazy. He no call am evil. He say, "Wicked and lazy. You are lazy. You no dey work. You no wan do anything." Even say that one wey I give you, if say you even carry am go put for bank, e for still give me something, but you no just wan do anything, you just sit down, keep everything. That one na wickedness. So He no want person wey be say the only thing dem come do na just to sit down look. You know, He no dey look for sit down look people, alias casual Christians or comfort Christians. He no dey look for that kind of person. He dey look for person wey dey faithful. So for these last days, God dey raise faithful servants. Faithful servants wey go obey am, wey go do wetin he talk, wey go do wetin he want make dem do. No be believers, no be people wey dey comfortable for where dem dey. Dem no dey ready to do anything for God. No. He no dey judge you, my brother, my sister. God no dey judge you with another man work. He no dey judge, if you check now, he no judge the one wey carry two, wey multiply two, come dey tell am say, "Ah, why you no multiply reach 10?" No. He know say na two he give am. And as that one fit produce the two, he know say na the two he go fit produce finish. Na him he take congratulate am. That one now be say the person wey produce two from the two wey dem give am na 100% before God. The one wey dem give five, wey produce five extra, na 100% before God. So even the one wey carry one, if say he use am, he come bring one, na 100% o. As far as Baba God dey concerned, na 100%, because na him give you, na him know how you go fit work. So Baba God no go judge you with the level wey he take give another person. E no go happen. He don see am, he no go do am. So na the assignment wey he give you, na him go follow you, him go watch you to see say you do exact, exact wetin he tell you to do. He no go carry another person report card dey give you. No. So Baba God dey watch wetin you dey do with wetin he give you. Na him be the parable of the talents. For this end time, as we dey wait for Oga Jesus, wetin you dey do with wetin Baba God give you? In fact, shey you know wetin he even call you come do? As he call you enter inside Jesus Christ, you ask am wetin you wan make I come do? When papa call pikin and pikin come near the papa, no be say e go wait to hear wetin the papa talk or wetin the mama go tell am if na message e wan send am? So wetin Baba God dey tell you? Wetin he dey tell you? Wetin he don tell you to go do? Shey you dey do am, abi you dey give excuse? Make I tell you, my brother, my sister, if you read that Matthew 25, the verse 30, e get wetin he do the people, that one wey no do anything with wetin he give am. That one no be wetin I pray make e be your portion. So na there we go gbab break so that we go fit enter the third one. Remember, three parable wey Oga Jesus talk wey go help me and you know how to position we self, prepare we self for this end time. We don take one. This one na the second one. E still remain one. But before we do that, make we pray. Make we pray. Baba God, I thank you. I thank you be say you don give us opportunity to take do wetin you want us to do. Thank you for how you don dey help us. Today, Daddy, you don teach us again how to stay productive and how to become better servant. Oga Jesus, today we dey ask, me I dey ask, so make you help me so that I no go waste anything wey you don give me, whether na for opportunity, whether na for position, whether na for everything, that I no go waste am. And this my brother, my sister, wey dey listen to me, wey dey watch me too, we no go waste am. Make us, make me faithful for the assignment wey you don carry give me. Help me, Baba God, so that I go remain faithful to the very end. I no go lose guard. I no go freestyle, but I go finish and finish well. In Jesus' name, I don carry pray. Amen. My brother, my sister, na here we go gbab break. We go continue for the next video on the third parable wey Oga Jesus teach us for the book of Matthew 25. So till that time, make you like this video. If e don bless you, make you comment, make you share am, make you equally subscribe, so that as we dey talk more about this thing wey dey inside Bible and about this we end time, you no go lose guard, you no go miss any video. May God bless you as you dey comot today and as you dey do everything. In Jesus' name, amen. We go see for the next one.